Fakaalofa atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei. Kua liu mai e Lilifu Sir Toke Talagi, mole atu e kumi lagomatai ke he tau ekekafo he motu ko Niu Silani ke he haana malolō tino. Ne tuku fenoga atu a ia ke he mahina ha Novema he tau kua mole ke kumi lagomatai. Ne talahau ai e Lilifu Palemia, mulemule haana nofo ke he motu ko Niu Silani, fakatali ke he taliaaga he ekekafo ke liu mai ke he motu. Ka he gagao ia au, maeke ia au ke lagomatai mo e fakatutala ai mo e falu a fakatufono mai fafo, ke lata ai mo e tau tupe lagomatai, ke lata mo e tautolu kautū. E fakatufono Australia ne tala au ki ai, ko e falu foki he fakatufono New Zealand ne kua tala ki ai. Hagaao ia ke he tau tupe ke lagomatai ke he ha tautolu a tau gahua ke lata ai mo e motu nei. Ne talahau ai foki e Lilifu Palemia, tumau haana tau gahua mo e matutakiaga mo e fono kapeneta, pihia foki mo e kumi lagomatai tupe ke lata mo e tau gahua he motu. Kapeneta ne leveki ha tautolu a kautū, lahi e fiafia haaku ki a lautolu, ha ko e ha lautolu a tau gahua mo e fiafia ke lata ai mo e tau tagata he ha tautolu a kautū. Nākai kehe ha lautolu a onoonoaga he haaku talahau. Mo e ha ko e kehe e tau fakatutalaaga he falu magaaho, ka e ai kehe e tau manako fakaalofa mo e fakagahua mo e levekiaga he tau tagata he ha tautolu a kautū. Hoko mai ni ke he motu, ka e kamata gahua he Lilifu Sir Toke Talagi ke he pogipogi i ne afi. Kua fakatutala Tivi Niue mo e Lilifu Palemia mo e haana tau manatu fakaaue ke he tau tagata he motu, ke he tau liogi mo e tau lagomatai ke he magaaho ne moua e ia e tau tino matematekelea. Lahi e fiafia haaku kua maeke ke liu e tautolu feleveia pehē nei, fakaalofa lahi atu ki a mutolu e tau matakainaga Niue, tau matua akoako, tau matua kehekehe he ha tautolu a motu, tau ekepule, mo e tau matakainaga oti ni, ai lata ke fakakehekehe a mutolu. Manatu ke fakaaue atu ki a mutolu, ha ko e ha mutolu a tau liogi mo e tau fakamafanaaga ke lata ai mo au he magaaho ne moua ai au e tau tatalu. Ai fai amanaki taha ke moua e tau tatalu, ka ko e mena pihia ni tuga ni iloa e tautolu, ti ko e mena ia. Lahi e fiafia haaku kua maeke ke liu mai, ke kitia ai mo e mamata ai e tau gahua he ha tautolu a motu. Kitia au he magaaho nei, he magaaho kū e ne fai fano ki ai, e hau fakahaga e tau mena, ko e tau motu, e hau fakahaga. Mo e tau gahua ne kua fakatokatoka fai magaaho ne taute ai, hau fakahaga. Ko e mena nei ha kua manatu he pogipogi nei ke fakaaue atu ki a mutolu. Ha ko e ha mutolu a tau fakamafanaaga mo e tau liogi. Lata ai pehē ha ka mui. Ne talahau foki e Lilifu Palemia, tumau haana a tau gahua ke he kupega hila, matutaki mo e tau motu foaki tupe lagomatai, pihia mo e kumi puhala foou ke lagomatai aki e tau gahua he motu. Pete he nākai 100 pasene malolō tino, malolō agaia ni he talahau he Lilifu Sir Toke Talagi ke takitaki e kautū. Ko e tala ke he haaku a kotofaaga, ko e mena pule a mutolu, tolu e tau vili, tolu e tau vili. Mena ke haaku a fiafia ai. Kaeke ni kua fiafia a mutolu ke he tau mena ha mautolu ne taute ai, pule a mutolu. Ko e fekau ha mutolu ia, ai fai tala. Fiafia e Lilifu Palemia ke he tuaga he motu ke he magaaho nei, mo e kitia e ia tau monuina he tau tagata he motu. Kua kamata e tau fakaakoaga vali ie he matakau he tau matua fifine he motu he magaaho i ne afi. Taha pulotu mai he Atu Luga ko Tepori Tearangi, kua fenoga mai pauaki ke taute e fakaakoaga. Manako lahi a ia ke kau fakalataha e tau matakau fifine mo e fakakite ha lautolu a tau taleni, pulotu mo e loto matala ke lata mo e atuhau fuata. Fiafia lahi a takitaki he matakau he tau fifine he motu ko Manogi Poumale, ke he tau fakaakoaga ke maeke ai ke fakaako mo e tāoga ai he tau matua fifine ke lata ai mo e ha lautolu a tau momoui. Aoga lahi e fakaakoaga nei ke fakaatā atu ke he ha tautolu a tau matua fifine, ka e mua atu ke he atuhau fuata. Ha ko e taha puhala ē ke ta mai aki a lautolu ke he matakau he tau fifine. Kaeke ke onoono a tautolu ki ai, kua momotua tuai e tau matua fifine ne nofo i loto hē. Kua lata ni ke fai hukui. Ka e onoono ke he tau fuata ha tautolu a motu e alaga uka ha. Ka liga na ha ko e mena fakafiafia a lautolu ke taute e tau koloa kala ie. Ka e maeke ia lautolu ke taute e tau koloa laufā, ne lahi ki ai ha tautolu a tau tupuna, ti kua lata ke fiafia ke taute ke he tau koloa kala ie, mo e aoga foki ni e tau gahua ē, fai koloa a koe maau ke lata mo e haau a kaina. Ha ha i ai e tau ie vali mo e tuitui kua fakatātā ke he poko kua taute pauaki ke toka aki e tau koloa ie he tau matua fifine. Ne talahau ai e Manogi, lahi e aoga mo e mahuiga e tau fakaakoaga pehē nei, ke maeke ai he tau mamatua fifine ke liuaki atu e tau loto matala foou kua moua mai he tau fakaakoaga ke fakaako mo e fakakite ke he tau matakau he ha lautolu a tau maaga. To taha e mitaki e fakaakoaga nei, kua loga e loto matala ne moua mai, kehe mai e tau tie-dye ke he vali, ke he haaku a onoono. Ti ko e taha mena lahi nei haaku ne fiafia lahi ki ai, ha ko e fai fale koloa ie e tau matua fifine ne hagaao ki ai. Ti ko e fai mena ti ka ha e loto matala ti mogonei ke taute auloa e tau mena ke tuku i loto, mo e fakafua atu ke he tau tagata. Ha ko e taha vala ia he tau gahua lima he tau matua fifine he motu, taha faahi mo e sela e tau koloa lalaga, taha faahi ke sela e tau koloa ie. Ne lagomatai e matakau Niue Chamber of Commerce, fakatupe ha lautolu a tau fakaakoaga ke maeke ke lagomatai mo e fakatolomaki loto matala he tau matua fifine ke taute e tau koloa ie mo fakafua moua tupe. Kua hoko atu ai ke he vala ke ua aki ke lata mo e tau tauteuteaga he tau puhala tū he motu. Magaaho nei ha ha i ai e faahi gahua tivolo ke he puhala tū i Namoui, fina atu ke he faahi tokelau he motu. Kua kitia ki ai ke he magaaho nei kua mafiti e tau peleoafi, ha kua mitaki e tau puhala tū mo e hagahaga kelea e tau puhala tū ne nākai la taute he lahi e uha. Ole fakamolemole e Lilifu Palemia, ko e Ikipule ke he faahi gahua tivolo, ke he tau tagata ke fakaeneene hifo e tau peleoafi ke he tau matakavi ka kitia e tau tagata gahua ki ai. Ti tuku nei e mautolu poste Avatele, lahi e fiafia haaku he kitia. Ko e hake ki Tuapa, ki Tofana, ki Mutalau, mena. Leveki e tau puhala tū. Ha ko e mena kaeke kua malona, uka ia mautolu ke liu tua ke taute e tau mena ia, ti ko e mena ia. Manatu au, ko e lagomatai haaku ke lata ai mo e Kapeneta mo e ha lautolu a tau gahua ke lata ai mo e tau puhala tū ha ia ne fakakite ai. Tuga ne talahau mai he Lilifu Palemia, lautolu e tau maaga kua amanaki ai foki ke vali tā mo e tanu he tau pū luo, ke he fakaholoaga nei, ko e maaga Lakepa, Mutalau, Toi, mo Vaipapahi, pihia foki mo Vaiea, kaeke kua afua. Ke he mataulu faahi tapu nei, ko e putuputuaga matagi fakahigoa 11F, kua fakahigoa ko Afā ko Pola, fufuta tolu. Ko e Afā ko Pola, ne fuafua lauia e tau motu ko Fisi mo Toga. Fakatumau e faahi fuafuaaga matagi he motu ke onoono ke he fanoaga he Afā ko Pola. Lauia e motu ke he tau matagi malolō, ha ha i ai e putuputuaga matagi tokolalo, ta mai tau aolū, mo e uha ke he motu. Ke he magaaho nei, fina atu fakahaga e Afā ko Pola ke he motu i Toga, mo e tū ke he faahi lalo toga ki lalo ha Niue, mo e holo atu ai ke he faahi toga. Aofia e motu ke he tau aolū uha. Pehena ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei, nonofo ā mo e monuina.